Then finally, maandĩko ma Ngai masya kĩ, and this is very, tell your neighbor, important. Ambia mwenzako, important. Hallelujah. So the Bible says, finally, "I am not ashamed of the good news," nũndũ ũthatu wa Ngai nĩwumĩlĩtwe vo kuma ĩtunĩ, ĩũlũ wa kĩla ũndũ ũte wa ũmũkĩa wa mũkĩa Ngai. So kumbuka, ya kwanza, "I am not ashamed of the gospel," sababu ndani ya gospel kuna good news, there is power to transform. "I am not ashamed of the gospel, because a righteousness that is by faith has been revealed there." Praise the Lord. And only God can measure this faith, and may God validate your kĩthito in him. Lakini finally, "I am not ashamed of this gospel," because the Bible says God's judgment has been revealed in it. Hallelujah. Wasoma kuma verse 18 kũendea twĩthĩa nginya kũya verse 32, nũkona mavinda kwa mavinda, nũndũ wa ũthũku wa andũ, maandĩko ma Ngai masya Ngai amalekya. Nũndũ wa ũthũku wa andũ, maandĩko ma Ngai masya Ngai eka ata? Amalekya. Verse 24, twĩwa, "Kwondũ wa ũu Ngai amalekya. Mathũka, mathũka, mathũka." Verse 26, "Kwondũ wa ũu Ngai amalekya. Mathũka, methũkĩthya na mathũkya." Na kwondũ wa ũu, verse 28, tũthĩwa Ngai eka ata? Amalekya. It is amazing. Nũndũ kũlekwa kũũ ti kũlekwa kũthi ĩanĩ ya mwaki. Nũndũ vaa Vaulo ndanambona na ĩũlũ wa ngewa ya ĩa ya kyaũ? Ya mwaki. Lakini asya ũthatu wa Ngai nĩwumĩlĩtwe vo, and therefore it must mean something else other than being thrown in hell. And this is it. Ũthatu wa Ngai ndũketele ĩla ũkathi ĩanĩ ya mwaki. Don't wait. Please don't do what? Nũndũ ũkũmũ wa Ngai na ũsilĩlo wa Ngai ona nĩwumĩlĩtwe yu twĩ thayũ. Nĩwumĩlĩtwe yu twĩ thayũ. Yaani ve ũndũ Ngai ũkwathũkĩa, tũkasya kweli mwana ũyũ watiwa nĩ Ngai. Na ĩndĩ oneka kũlekwa nĩ Ngai, wesa kwĩthwa wakĩta ũthũkĩa. Na ũndũ watavw'a ũvoo mũseo, aiwende wĩthũka. Andũ aingĩ wamakũlya, "We nũtangĩĩwa?" Tene twakũlasya andũ kĩthemba kyu, "We nũtangĩĩwa?" Mathasya, "Nyenetele ndakĩka ya mwiso nĩke ata? Nĩtangĩĩwe." Yĩla ngona nĩ na accident, nthengee ũkw'a, nĩ, "Yeova, please now save me." Pe mũtumĩa waĩ o mũng'endu. Ayu mũtumĩa ũsu, mũtumĩa ũsu nĩwathokewe nĩ pastor ta Reverend Soi. Akamũtavya ũvoo. Mama akaete ivoyo. Kũkavoywa. Na ĩndĩ mũsee akasya, "Nye ndikwona kĩtumi kya ũmantha ũũ Ngai." Aĩ na nduka. And so one day something strange happened. Awa. Tell your neighbor, "He became sick." So tell your neighbor, "He became sick." And the sickness was so devastating. Nginya atavya mama, "Enda wĩte pastor. I have disease, almost dying." Pastor ndoka, Reverend Soitio. Reverend Soitio ndoka. Ati anywa kyai kwakya. Kyai na matumbĩ. Ndamaweta. Na ndavika mũsyĩ kwa mũtumĩa ũsu. Mavotha, mavotha, mavotha. Mũtumĩa ya pastor, pastor na vwango kachao. E kanisani. Na kweli pastor nĩwavoie. Ĩvenya nĩ kyaũ? Nĩ salute. Akafanya nini? Akavona. Oka kyumwa kya mbee, aile kũya mbee anenga, no kũsĩ pastor nĩwambotheie. Na mapastor aa nĩmathũkũmaa mũno. Ona tũmekye mbee, kwata pastor kĩndũ wa. Kwethwa na special offering ya pastor. Pastor aya kĩndũ. Pastor ndũkasindwe na vata ya nthembo, si vata nthembo nĩ nzeo. Hallelujah. Na yu itina wa mĩthenya ya nondũ na ũla mũtumĩa wekalaa vaya mbee ambe ũsyoka na itina ekala katĩ katĩ. Ambe kũkaya ũmũseleange. Na mwishowe ekala kĩvĩla kya itina, wesa kwĩthĩa katĩ wake na mũndũ ũla ũmwatĩĩe vau mbee nĩ ta ivĩla itano. Na akapotea. Akapiga karibu 4, 5 years akiwa kule nje, akitafutwa na pastor, akitafutwa na ivoyo, akapata ile disease. Tell your neighbor, "Disease come back." So mwambie your neighbor, "Disease came back." And the disease came with the power. Wesa kwĩthĩa, my friend, he has disease all over, disease, disease, disease. Ivoyo, ivoyo, pastor come, pastor come. Kwĩlĩla moko, kwĩlĩla moko, receive. Ugonjwa tumekataa. Kifo rudi na nyuma. Sambaratika. Vunjika, vunjika. Tumekushika shetani. Tumekudhiucha. Kwera. Na mũtumĩa atavya Ngai, "Nikipona nitakuja church." Are we together? And wonder of wonders, aweka ata? Ayeka ata? Sasa hii hata hakukaa sana, ekalile o mwei wĩva? O mwe, na avyo. Na yĩngĩ wawaie ndavoa, he die once and for all. Mũndũ ũsu mbona nĩngwona e mumonĩ wa Ngai. Ũkesa kwĩthĩa Ngai ndananoa kũmwetea ũvoo wĩva? Mũseo. Ũsilĩlo wa Ngai ũla Vaulo nũkũandĩka vaa easya nĩwumĩlĩtwe nthĩnĩ wa ũla ũvoo mũseo. As in, ethĩwa ndũmwĩtĩkĩla Yesũ Klĩsto, o na yu wĩ mũsilĩle. Are we together? Na nĩwĩsĩ ve ĩvinda vandũ tũtonya kwona andũ mayĩkĩa ngũa, my dress, my choice, kana maitwaa ngalĩ, my money, my car, kana mena masimũ manene, kana mũndũ ũndũ weekua maishanĩ make, ainyw'a mbaa, ena aka aingĩ, matukũnĩ aka nĩmeyosie meni, ena meni mingĩ, na tũkasisya tũkasya mũndũ ũũ kweli kĩĩ ti kya kawaita. Asyaĩtwe mũsyĩ wa ũtangĩĩo, nĩwataviw'e ũvoo mũseo, o na ve ĩvinda waĩ ĩkanisanĩ, lakini nũvikĩte kwaa, na mavinda amwe ona mavasa nĩwathũka nũndũ ndekwenda ũtinda aitavwa ũvoo ũũ. Naku mam nũtupa mbao. Naku dad nũtupa mbao. Nothona mũndũ ũũ nĩwathũka. Ũtonya kwĩthwa e mũndũ mũka mweũ, ekevaka, akevaka, akevaka British. Kana kethwa e ĩselethi na maviasala maingĩ. Lakini waw'o nĩ kwĩthwa Ngai nĩwamũtiie. Twonaa mũndũ e mweũ, e mwanake, e mũseo, na ekĩe nesa, lakini ũsilĩlo wa Ngai ũla wĩ nthĩnĩ wa mwĩĩ ũsu, my friend, ũkĩtĩtwe ũkwatanw'a nĩ sivitalĩ ya ndakĩtalĩ, Doctor Shah and Patel. Wese kwĩthwa mũndũ ũsu nĩ ũsilĩlo wa Ngai umetembea. Na andũ aa me wia, mwana ukiingia box yake, hata wewe umedae. Tell your neighbor, "Umedae." Si mwambie, "Umedae." Andũ angĩ nĩ walking judgment from God. Nĩ ũsilĩlo wa Ngai walking. Kuma ĩla walile ũvoo mũseo, nĩw'o thayũ waku wathũkie. Na sisya nginya ũmũnthĩ, wendee kũthũkĩĩa. You think you are doing well because you have money, but your money has become cause of problems for you and your family and your children. Oh yes, you have money, lakini you are sleeping out with 15, 14 people, and some of them are very young girls or even very small boys. Na kitambo uelewe, ndugu, na kufa mwana waku eana ate sithe no. Ve mũtumĩa, ngalĩ no, lelũ wa Mũmbũnĩ wambatĩte na Kavĩanĩ. Woosie avĩtũkwa nĩ loli tha mĩkate, waa! Ena mũnyanyae masya, mbona ũsu esa ũtũkina? Na ĩndĩ mũtumĩa akimanya mũtĩ wa kwetela kw'oko, akimanya vau laminĩ, ewĩte woo. Asya, ethwa mwana ũsu nũndũ nĩnĩmwĩsĩ nũmanya, ndandia vaa. Akũlw'a nĩkĩ? Ũsu ti mwana wakwa. Watiasya kana na akatia. Na yu kena ngalĩ, na kaimũkua. And by the way, you may think you are doing well, but take stock of your situation. Are you truly doing well? You think you are free to drink? Can't you see how your drinking has become something horrible for you? You have no wife, you have no children, you have destroyed yourself. My dress, my choice. How many people have raped you? And then you go to drink. How many have used you without even you knowing that you are dead? Wazungu wanasema dead man walking. And some of us are really dead walking. Na hii tu ni Mungu ulimkataa, ukamkataa. Tell your neighbor, "Katakata." Yaani ũvoo ũũ ngũmũtavya na wololo wingĩvĩte ũndũ nyendile pastor Ndamali alalĩka. I tell you, wĩ mwingĩ ũkamanya. Na nũmbĩkĩte wa kwĩsũvana na andũ. Are we together? But I assure you, tangu ũvoo ũũ mũseo ũle, your life has not been doing well. You have been deceiving yourself with your big TV, with your wonderful clothes. You have been deceiving yourself with your big job, but you are not doing well. And that is God's judgment happening on you right now. And it is incredible. Ve madam woka KTN tena, I think I've forgotten her name. She was very presentable on TV. Kitambo kidogo akivalia spectacles nyeusi nyeusi. I think alikuwa Mlunja ama alikuwa Mluya. A very wonderful lady. When she's giving her report in KTN, she looks quite, I think it was NTV. She looks quite impressive. So because I was younger, I would imagine going to kumwĩvasya because she really looked good. Isi majamaa nĩ maotaa mũno. Are we together? Until I discovered that mũndũ mũka ũsu anyusaa akathela vyũ. Yaani mũndũ mũka kathekevete kakanywa kakathela chao. Ũkamwĩthĩa akomete vau mbanza mbi. Ũla ũmonie TV yo. Yaani seriously, ve ũndũ wĩkala. Tũkasya mũndũ ũkũmaalya ũvoo mũseo akĩtie ũthela. Wona wende nesa, lakini it is God's judgment on you. Hizo pesa zote zitatumika kufanya watoto wako ingie kwa drugs. Hizo pesa zote, kitambo upinduke, mke wako ameka kajamaa pahali. Hizo pesa zote, kuthuke, ushikwe, utiwe mbaroni. Tazama vile umekuwa unapeana hongo, usiwahi shikwa. Tazama vile wewe udanganyana, usiwahi shikwa. You think you are doing well, but you are doing terribly. And if you are honest, indeed, you are not doing good. Kuma ĩla walile ũvoo mũseo. Na nĩngũtavya, na bado, na bado, wĩĩvya. Wĩĩvya. Are we together? Ve aka amwe twonaa me eũ. Ti weũ wĩ vandũ. Matindaa mayĩvaka ndawa nũndũ makalea kũmĩvaka, makũndũ ala mokwatwa ĩmo akika na makwaũ. Yaani tunamuona ni msupu. Are we together? She's really walked out. Anadondosa. Are we together? Lakini my friend, hayo mafuta akakataa kujipaka. Akakataa kujipaka, my friend. Vai mũndũ mũsisya. Twasya, "Leopard is walking among us." Na Yesu nĩ wathimo kana nĩ ũsilĩlo wa Ngai? Are we together? Ve jamaa yĩyĩtinda yĩkwatya aka ma ũwau, yĩkwatya aka ma ũwau, nũndũ nake avike vandũ e kyango. Na nĩw'o yu ũwaitya ingĩ, na nĩwasambasa. Ve mũndũ ũmwe wĩsĩ kwĩthĩa ĩkoma na mũka wa mwana. Ĩkoma mũka wa mwana, yu kwandavye, ũsu nĩ wathimo kana nĩ ũsilĩlo? Ũsu ti ũsilĩlo wa Ngai ĩndĩ? Ii. Nũw'o ũtakomete a boss ndwĩsa ũsũvĩa wĩa. Kwoou boss asya, "Kĩko kana nĩ kĩkĩu?" Wĩw'a kĩko. Nĩwĩmũnenga malĩ na mavuku maisoma, nĩkenda ũsũvĩe kyaũ? Nĩndavye kũu wĩlĩva, nĩ ũsilĩlo kana nĩ ũseo? Are we together ĩndĩ? Praise the Lord. Are you hearing me? From that day you have been rejecting this word of God, God's judgment has been upon you. It has been upon you. It has been upon you and you will not rest until you receive that good news. Naomba watu wa familia hii, wambe from finally. Kwondũ wa ũsilĩlo ũkũkĩa. Kwondũ wa ũsilĩlo nĩnamwĩsũva. Ethani tũsyoke ũvoonĩ mũseo. Ethani tũsyokea twĩka nesa. Yani, ũmũnthĩ nĩthũkĩasya ndĩsĩ nĩ ngalĩnĩ yaũ. Ĩ, jamaa wa ĩkanisa wĩtawa Luka. Jamaa ũsu wa ĩkanisa tũkĩthũkĩasya ũndũ some women have become, mena kĩndũ kĩtawa nĩ secondary, secondary kyaũ? Ĩndĩ mũndũ mũka ngũngũ etawa ata Kĩsũngũ? Barren. Secondary barrenness. Kwa sababu umeambiwa, "You are a woman." Shangilia uke wako. Na kuna madawa za kutumia, ebu tumia. Na ũthambe ũtũme ndawa wĩna myaka 16, myaka 14. Ĩkavika myaka 25 ũthenda ũtwana. Kaila ndo ndawa nĩsyanywie kyaũ? They have drunk body. They have drunk body, my friend. Yu kũmantha kala kana, na ũthi sotanisya na mzee wao. Ũthasya, "My body, my choice." Kumbe mĩao nĩ mĩseo. Haleluya. Ve jamaa thoka thi tũsembethetye aki, I tell you. Nĩna, nĩndĩ nĩnao, evango. Nĩkwete maana ovi. Twavitũka ngalĩ, iya, iya. Ekala ũla jamaa wa Hyundai. Hyundai alikuja kutest gari Kenya. Are we together? Alikuja kutest gari wapi? Kenya. Akatafuta Mutiso. Hizo hizi Mutiso. Mutiso sa ngali before na Mombasa Road itengenezwe ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa na mapotholes. Hivyo Mutiso ni kama hiyo dereva. Nĩngũmũkũlya hata wa Mutiso. Maana Mutiso alipeleka hiyo gari, alipeleka mbio. Wesa kwĩtha no ũvitũkana na chao na matatu. This way and that way, this way and that way, this way and that way. Nginya ĩla mavikie Makutano, ũla Mũkorea amũkũlya, "Mutiso, what happens if you are hit by a car?" Mutiso amwĩa, "Hyundai." Ngalĩ thetwa Hyundai. Are we together? Mĩao ya lelũ maleo mĩatĩa nĩ mũkw'a. True, false? Ĩ mĩao yĩvo? Kwa ndavye, ĩ mĩao nĩ mĩseo kana ĩ mĩthũku? Nĩ mĩseo kana ĩ mĩthũku? Na yu ve andũ angĩ monaa ũvoo wa Ngai makona ĩ mĩao yoka. Matonya ala mathayũ mosũvĩĩka. Na thayũ ũla ũsũvĩĩka wa mbee nĩ waku. Ete ngũlũ syaku lelũ, Hyundai. Tell your neighbor, "Hyundai." And so what is far much better? Watie mĩao kana ũtũle mĩao? Na nĩngwona kuma amwe twamũtia Yesu Kristo, tuko kama kwa barabara hiyo. Na twendee kũtũla mĩao, nũndũ twĩkwenda mĩao yĩtũkwate. And we are dying and we are killing others. Are we together? I beg you today, receive the good news from Jesus that he saves. He delivers from sin. And those who continue living in faith in him, it will be demonstrated in their actions and in their words. In fact, nĩngwona nũndũ nũmwendete Yesu Kristo na nũmwĩtĩkĩlĩte. If you are sincere, vakavika vandũ wasye, "Wĩa ũũ no mbĩngĩsa nĩngũũtia ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo." Ona amwe makavika vandũ masye, "Kĩkundi kĩĩ kya eĩtu aa kana aka aa kana aũme aa, nũndũ wa Yesu Kristo nĩneka ata? Nĩnakĩtia." Praise the Lord. Ona amwe makanisa makatia, makasya, "Ũndũ sisi ũndũ pastor wĩkaa, sisi ũndũ atumĩa mekwĩka, sisi ũndũ ii." Ve mũsomi ũmwe waisye, "A bad pastor." Tell your neighbor, "A bad pastor." Tell your neighbor, "A bad pastor." So mwambie, "A bad pastor is God's judgment to a rebellious people." Sisya ĩkanisa thithi na pastor ũkomaa na aka. Ũkomaa na aka ma ĩkanisa thiva. Na mwe kwathũkie, ona ma pastor malikaa kwa tu mwana mwene, ti wendi. Wesa kwĩthĩa pastor mũndũ mũka nĩ mũvyati. Pastor mũndũ ũme no mũvyati. Na wĩ kanisa nĩ thiva. Yani, eva mavinda amwe no mũkĩa Ngai waĩle kwasya kanisa thĩnĩ na kanisa na chao. Nũndũ nĩ ũsilĩlo kana nĩ wathimo wĩna atumĩa, mapastor mailye ũu. Ii, ve church noonie atumĩa ma nzama matutie eĩtu onthe wa. Eĩtu onthe matutika. Wesa kwĩthĩa ũla wamesya kavaa, nũla ũnatwawa na alusi e weka. Na ala angĩ me kavaa, amwe matwawa aka ma kelĩ. Yani atumĩa matuta thika tha eĩtu. Uwa, wa pinisti. Kwa ndavye ũsu nĩ ũtangĩĩo kana nĩ ũsilĩlo? Ve andũ amwe ngwona vaa ũvoo ũũ mawĩtĩkĩla kana Yesũ nũtangĩĩa. Makanisa amwe tũkamatia. Nũndũ mamanya vaa nĩtũũkengwa. Tell your neighbor, "Don't be lied to." Usidanga. Good news has revealed to us a righteousness that only comes from Jesus. It is received by faith. Asifiwe Yesu Kristo. It is received by what? By faith. Na kũtavya, if you receive it, your life will be made whole. And then finally, if you are consistently seeking God, it will bring transformation to you. We are saying, "Will I ever stop doing this?" Yes, you will stop it. We are saying, "Will this ever end?" Yes, it will end. Because it is God's promise in the good news of His Son Jesus Christ, there's a power that saves. Hallelujah. What is it, Nata? Ona ti ũsu na kuvasa wani mixi. Na nthakame yake ĩla ntheu, nĩ kana ngoo yaku yĩthwe ntheu vyũ, nũthambĩtwe nĩ Mwana wa Ngai, nũthambĩtwe nĩwe, na nthakame yake ĩla ntheu, nĩ kana ngoo yaku yĩthwe nthe, ntheu vyũ, nũthambĩtwe nĩ Mwana wa Ngai. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya, o, umeoshwa, uoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Are you washed? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Let's pray together. Mighty and everlasting God, nashukuru kwa sababu ufunuo wako ndio huu katika mazishi haya, that in your good news, who is Jesus Christ, there is a power that redeems and saves, that destroys the work of Satan. There is a power that removes and cleanses us from all our sin and unrighteousness. Even more than that, it has been found a righteousness that is not based on works. Works indeed being so good, it is based on faith. It is based in faith. And faith is for those who seek you continuously. I thank you for that revealed truth. And even much more than that, in this good news of Jesus Christ, judgment has been revealed. And in truth, many of us are living in judgment as we speak, but they are in denial. They cannot accept that they are in punishment. They will not accept that they are in punishment. They will deny, they will drink, they will laugh, they will sleep out, they will use drugs in a bid to deny that they are under your judgment. But if they would seriously take stock of their situation, they are doing poorly. Even with all the money on earth, they have become liars. They have become deceivers. They have become adulterers. They have become watu wa kwenda kwa wachawi kwa sababu wa uoga Mungu wa mbinguni. Hata wengine, Bwana, they have found themselves in terrible places and terrible spaces, in a job that is horrible, that is demeaning to them, in a church that is terrible, that is demeaning to them. Father of glory, this is what happens to those who have rejected you, because they have denied the beautiful gospel of Jesus Christ. And I beg you that this word be revealed to your people today. As many as have found out that they are under judgment, they choose to come back to Jesus, where there is a power to save, and there is righteousness that is pursued in faith. I really thank you for this truth. It has come to us in this day and in this hour. Reveal your purposes, your goodness, even going forward. Maana hakuna aliye kama wewe. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Iko wapi MC? Thank you very much. Tupigie Yesu makofi. Nĩ ndeto nzeo sya Ngai na nĩngĩ syavika matũnĩ maitũ. Asante sana, Pastor, nũndũ wa ũtavany'o waku.